Taata, omu ibara lya Yesu, nitukusiima habw'omwaka gunu ogututandikire, nitukusiima habw'okuturabya mu mwaka omukuru, n'emyaka yoona ey'oturabizeemu, Mukama. Nitukusiima, ai Mukama, habw'okutulinda. Baingi bafiire, baitu iwe otulinzire. Omwaka gunu nituguteeka mu mikono yaawe, ai Mukama. Nitusaba otwebembere, ai Mukama w'abakama. Nitusaba orubate hamu naitwe, otwebembere, otwoleke, Mukama, emihanda ey'okugonza turabemu. Mukama, nitusaba obulinzi bwawe. Mukama, nitusaba omugisa gwawe. Leka ebizibu ebyaturumbire omu myaka eyehweire bitataaha naitwe omu mwaka gunu omuhyaka, omu ibara lya Yesu. Nitusaba omugisa gwawe, Mukama. N'okukira muno, ai Yesu, nitusaba okukumanya. Habwokuba okumanya iwe, nuho amagezi gatandikira, Mukama w'abakama. Tuha amagezi ag'iguru omu ibara lya Yesu, omu mirimo yaitu, omu maka gaitu. Leka ebiremiireho, Mukama, birugeho omu mwaka gunu omu ibara lya Yesu. Leka ebizibu, Mukama, ebitulemiireho bitwarwe amaani gaawe omu ibara lya Yesu. Nitusaba esagama ya Yesu. Nitusaba omugisa gwa Mukama. Nitusaba okumanya Omwoyo Arukwera. Leka esagama ya Yesu etusweke. Leka tube b'obugabe, Mukama. Leka tukurakurane omu ibara lya Yesu. Nitukusiima, ai Mukama. Mukama wange, nimanya nti otuhaire omugisa habwokuba tusabire byona okuraba omu ibara lya Yesu Kristo, Mukama waitu. Amiina.